ሰላመት ናትከበት ወትረይ መወቅሩም ደጋኩም፣ በርናቢና ታብዕ ለህሌኩም ሓይሳም መትቀብለት ቴሌቪዝዮን ኤርትርያ። ለእትሌኮ አክባር ቀድም እግልኩም፣ እሳልፍ ህዬ ለዐባይ ርእሱም። ዮም እባ ገብአ ፍሑሳት 16 መዋጥን ኮሮና ክም ረክበዮም ተአከደ። እግል ኤርትርዪን ስካን መንጠቀት ግብለት አፍሪቃ ሰሚናር ገብአ። ለትፈናተ ወራታት ለትከምክም ሳምን ሸባብ አቅሊም ምግብ ተመት። ኢመፋሀመት ቻይና ወአሜሪካ ሰበባ አሜሪካ ክምታ ቻይና አትአመረት። ጃፓን ኮሮና እግል ሀወኖት ሜዛንየት 317 ቢልዮን ዶላር ወሰከት። ዲብ ክፋል ማሌዥያ ለሳደፈ ወሓይዝ ከሳር ማል ወአዳም ሰብብ። አርእስ ለአክባር ታብዕ ጸንሕኩም፣ አዜ ህዬ ዲብ ተፋሲሉ። ዮም እት መራክዝ ፍሑስ አቃሊም ምግብ ወግብለት እባ ገብአ ፍሑሳት ላቦራቶሪ 16 መዋጥን ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ረክበዮም ተአከደ። ህቶም ህዬ 10 ምን አቅሊም ምግብ፣ መሳክቦም ክልኦት ምን ዐዲ ንፋስ፣ ኦር ኦሮት ህዬ ምን ቲራቮሎ፣ በለዛ፣ ገጀረት፣ አልፎርማዮ፣ ጋላ ነፍሒ፣ ዕዳጋ ሐሙስ፣ ዐዲ አበይቶ ወፓራዲዞ፣ ስስ ህዬ ምን አቅሊም ግብለት እንዴ ገአው፣ ሰለስ ምን መንደፈራ፣ ክልኦት ምን እምኒ ሓይሊ፣ ኦሮት ህዬ ምን ድባርዋ ቶም። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ኮሮና ቫይረስ እንዴ ረክበዮም ከዲብ እስብዳልያት አቅሊም ምግብ መራዐየት ገብእ እግሎም ለጸንሐው 12 መዋጥን እንዴ ሐየው ትሳርሐው። እብ አሳስ እሊ፣ ዓም ብዝሔ ለኮሮና ቫይረስ ለረክበዮም መዋጥኒን አስክ እላ 7779 ባጽሕ ሀላ። 7566 እንዴ ሐየው ለትሳርሐው፣ 70 ለሞተው፣ 143 አስክ እላ ዲብ እስብዳልያት ሐን መራዐየት ለህለው ቶም። ውዛረት ዓፍየት፣ 20 ዲሰምበር ሰነት 2021። ሰፊር ኤረትርያ ዲብ ግብለት አፍሪቃ ወግብለታይት መንጠቀት ድወል አፍሪቃ አሰይድ ሳልሕ ዑመር፣ ዲብ ጆሃንስበርግ ወድዋረ እግል ለነብሮ ኤረትርዪን ሰሚናር ወዳ። እትሊ መርሐለት ለትጠልባ መጋብሀት እባ ትብል ስቅራት፣ ዲብ ዮም 15 ዲሰምበር ለገብአ ሰሚናር፣ ሰፊር ሳልሕ ዲብ ሓድረት ሓለት ዐድና ወተጠውራት መንጠቀትና ለረከዛ ተውድሕ ፋይሕ ሐቆ ለሀባ፣ እግል አደቀቦት መዳፈዓት ጽቡጥ ለሀላ ስታት ሽቅል አብርሀ። ሙሽተርከት እብ ጀሀቶም ውሕደቶም ወመትነዛሞም እንዴ አተረደው፣ መርሐለት ለትጠልቡ መሃም እግል ለአትምሞ መዳለዮም አከደው። እት ደንጎባ ሰፊር ሳልሕ እብ ሙሽተርከት ዲበ ትቀደመ ሰኣላት በሊስ ሀባ። እብ መናሰበት እድንያይት አምዕል ሸባብ ትሰርገል ለጸንሐት ለትፈናተ ወራታት ለትከምክም ሳምን ሸባብ አቅሊም ምግብ ዲብ ዮም 17 ዲሰምበር ተመት። እታ ጀሀት ሕኩመት ወወኪል መነዘመት ምጅልስ ቅራን ዲብ ኤረትርያ ለሐድረው ዓደት ካቲማ፣ መስኡል ፈርዕ ማሕበር ወጠን ሸባብ ወደረሰ ኤረትርያ አቅሊም ምግብ አሰይድ ሳምሶም ክፍለ ዲበ አስመዐየ ከሊመት፣ ለወራታት እብ መዓወነት ለትፈናታ ጀሀት ክምሰል ገብእ እንዴ ሐበረ፣ ሐት 2500 ሸባብ ወደረሳ ወሸቃላ እባ ሻረከው እታኬዋ፣ 4410 ምትር አክረት ክምሰል ሸቃ፣ ወ2500 ሕፍረት ክምሰል ተሐፈረ ወሸትል ክምሰል ትሸተለ ሐበረ። እምበል እሊ ለትፈናታ መአሰሳት ምስል ባንከት ደም እበ ገብአት መፋሀመት ለገብአ በራምጅ መትበራዕ ደም፣ ሸባብ አግደ ሜርሐት ወመመቅርሐት ክም ዐለው፣ ፍንጌ ደረሳ መዳርስ ካልኣይት ደረጀት ጅግረ አምር ዓም ክምሰል ገብአት፣ ወእብ መዓወነት ፌደሬሽን ብድረ ዐጀላት አቅሊም ምግብ ጅግራ ማውንቴን ባይክ ውላድ ወአዋልድ ክምሰል ገብአት ሸርሐ። እተ መናሰበት ዶክተረት ኤደን ታረቀ ዲብ አህምየት ሙነት ለበ ነብራ ወአግቡይ ሙነት ራትዕ ለረከዛ ሰሚናር ገብእ እት ሀላ፣ እት ካቲማ ለዓደት እግላ ተዐወተው ህዬ ጀዋእዝ ተህየባ። እድንያይት አምዕል ሸባብ ዲብ ዐድና እግል ሳብዓይት ኢነት ትዘከረት። ማሕበር ምስኩናም ሐርብ ምሕርበት ኤረትርያ ፈርዕ ሽዌደን፣ እግል ማሕበር ለወድያ ሰዳይት እባ ትደቀበት ክምሰል ለአተላልያ አከደ። ለፈርዕ፣ ዲበ ሐልፈያ ክልኤ ሰነት 300 አልፍ ዩሮ ለልትዋገም 334 ጽምድ መራኩሽ፣ 20 ዐራት ምስኩናም፣ ዲብ ሐረከት ለሰዴ ዝያድ 180 ሞረት ምስኩናም፣ 439 ዐረብያት ምስኩናም፣ መራትብ ወለበብስ ሕክምና ለከምክም ኣላት ላእክ ቱ። እብ ተውሳክ አቅሳም ስቶክሆልም 10 አልፍ ዶላር፣ ኦምዮ 4000 ዶላር፣ ዩቱበሪ 13013 ዶላር፣ ኦሮብሩ ህዬ 9000 ክሮነር ዲብ ሕሳብ አግዳ ማሕበር አተው። እሊ ክእና ዲብ እንቱ፣ ፈርዕ ኖርወይ ዲብ ሰነት 2020 ናይ 16 ላፕቶፕ እብ ኣላቱ ታምም ወለትፈናተ ኣላት ሕክምና ወሰላዲ ሰዳይት ክምሰል ወዳ ለበጽሐተነ ሐብሬ አትአመረት። እብ ጀሀት ብዕደት ዲብ ጀርመን ለነብሮ መዋጥኒን እግል ራዐዮት ዓኢላት ሹሀዳእ ወረዘቆት ሰንዱቅ እማነት ሹሀዳእ እበ ነስእዋ ለህለው መባደረት፣ መጅሙዐት ቆላሕታ መዲነት ኤስሊንገን ሽቱትጋርት 1292 ዩሮ፣ ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ፈርዕ ፍራንክፈርት ወድዋራ 550 ዩሮ፣ ለጅነት ወጠን ሽቱትጋርት ወድዋራ 5998 ዩሮ፣ አሰይድ ሄኖክ ሓድጉ 600 ዩሮ፣ አኽበረት ሀብተ ባይሩ 600 ዩሮ፣ አሰይዳ ምሕረት እስቲፋኖስ ምስል ወልዳ ዳንኤል ዮሴፍ 600 ዩሮ፣ አሰይድ አሕመድ ፈረጅ ህያቡ 200 ዩሮ፣ ዓይለት አሰይድ ዮሃንስ ወአሰይደ ሐረጉ ተኽለ 200 ዩሮ፣ አሰይድ ሓይለአብ ተስፉ ህዬ 20 ዩሮ ክምሰል ትበረዐው ምን ሰፋረት ኤርትርያ ለበጽሐተነ ሐብሬ አፍሀመት። እት ሙዲርየት ፎሮ እዳረት ደዋይሕ ገደም፣ ላሕዜን ወኩምሁሌ ብዝሔ መትነፈዐት ዲብ ዕያደት ሲሊኬ ለዐቤ ክምሰል ሀላ ተሐበረ። መስኡል ዕያደት ሲሊኬ ሴድያይ ነርስ እብራሂም አሕመድ ዲበ ሀበየ ሐብሬ፣ ለዕያደት ዓፍየት መዋጥኒን እብ ዓመት፣ ዓፍየት እማት ወዓሎቅ ህዬ እብ ፍንቲት እግል ትትሐፈዝ አትፋዝዖት ክም ገብእ ወዲብ ድዋራት ረይም ፍድኢት ክምሰል ትትሀየብ እንዴ ሐበራ፣ ክም ፍገሪቱ እትላ ሰነት እላ ለትሰርገለት ፍድኢት ምስላ ለሐልፈት ዲብ ትትረኤ እብ 6 ምን ምእት ክምሰል ዐቤት፣ ብዝሔላ ዲብ መአሰሳት ዓፍየት ለልትፈረጃ እማት ህዬ እብ 9 ምን ምእት ክምሰል ዐባ ሸርሐ። መጥመጦር ክዳማት ዓፍየት መዓያ ለትመርሐ ነዳፈት ድዋር እግል አከዶት፣ ልጃን እንደ አሰሰው ደገጊት እዳራት ደዋይሕ ኩምሁሌ ወገደም ላሕዜን መዓያ ለትመርሐ ነዳፈት ድዋር እግል ሰርግላ ጅህድ ትሩድ ክምሰል ወደውመ አፍሀመ። መሻረከት ሸዐብ እብ ፍንቲት ህዬ መስኡሊን እዳራት ደዋይሕ ዲበ ገብአ አትፋዝዖት ወመሓደራት እብ ፍንቲት ህዬ ሸነኮት ዐዋዲ ዴረት ዶሮም ክም ቀድሞ እንደ ሐበረ፣ እግል ዝያድ ፍገሪት ዲብ መአሰሳት ዓፍየት ለልትፈረጀ ዐመሲ እግል ልብዝሐ፣ ሸዐብ ለአንበተዩ ብነ ዐመሲ ለጸንሐቱ መራክዝ እግል ለአትምሞ ትፋነ። መመቅርሐት ሸቅል እዳራት ደዋይሕ ኩምሁሌ ወገደም ላሕዜን አሰይድ ሳልሕ እብራሂም ወመሐመድ ዐሊ ሓጅ አሕመድዲን እብ ጀሀቶም፣ ለዕያደት ሸዐብ ፈሀሙ እግል ልዕበ ወክዳማት ዓፍየት እግል ልርከብ ትወድዩ ለህሌት ጅህድ እንደ ሐመደ፣ ስካን ዲብ ሐልፈ አውረሐት እብ መጃምዕ እንደ ትነዘመው፣ ለበዝሐ ክፋሉ እንደ ትበና ዐመሲ ለጸንሐቱ መራክዝ፣ ለተርፈ ክፋሉ እት ሐጭራ ወክድ እግል ልትመም ምስል ሸዐብ ለሀድጎ ክም ህለው ሐበረ። ዕያደት ሲሊኬ ምን መዲነት ባጽዕ ሐድ 25 ኪሎ ሜትር ራይመት ትትረከብ። ሓይሳም መተቅብለትና ሐቆ እላ መትዓደይት ህዬ አኽባር ኻርጅ። መበገስ ናይላ ፍንጌ ቻይና ወአሜሪካ ክሉቅ ለሀላ ኢመፋሀማት አሜሪካ ክምሰልታ፣ ወዚር ኻርጅየት ቻይና ዋንግ ዩ ዮም ዲበ ሀበዩ ሸርሕ አትአመረ። ህቱ ሰብ ሰልጠት አሜሪካ ሕቁቅ ስያደት ቻይና እግል ለሐሽሞ ወዐቦት እቅትሳድ ቻይና እብ ዕን ሰኔት እግል ልትከበቶ ሰበት ኢቀድረው፣ ዕላቀት ክለ ለደውለት ዲብ ብቆት ትትካረ ክም ህሌት አፍሀመ። እምበል እሊ ብዝሓም ሰብ መዝ አሜሪካ ክለ ለደውለት አክል ሕድ ለነፍዕ ዕላቃት እቅትሳድ እግል ሊደው ሕኔት ከድሞ፣ ቻይና እግል ለአትሓውኖ ዋይዲባት ክምሰል ወዱ ወዚር ዋንግ ዩ ሐመ። ቻይና ክለ ለደውለት እባ ነፍዕ አግቡይ እግል ዕላቀት ዲፕሎማስየት ዱሊት ክምሰልተ ለሸርሐ ወዚር ዋንግ ዩ፣ አሜሪካ ኢራትዕ አፍካር እግል ትሸንክ ትላከ። አሜሪካ ዲብ ሐልፈ ወቅት ቅሩብ እብ መሰምስ ሕቁቅ ወድ አዳም ዲብ ሰብ ሰልጠት ወመአሰሳት ቻይና መንዕ ክምሰል ቀረረት ዲብ ልትአመር፣ ቻይና በሊስ ትሩድ ክምሰል ተሀይብቱ ዲብ ተሐዝር ጻንሐት ተ። አሜሪካ ወቻይና ዲብ ሐልፈያ ሰኖታት ዲብ ሕድ እባ ነስኣሁ ለጸንሐያ ወሱክ ጀማርክ ዕላቀት ትጃረተን እደ ክምሰል ገብአት እተ ተቃሪር ለአፍህም። ለኢመፋሀማት እግል ልትሀወን ገብእ ለጸንሐ ጅህድ ዲፕሎማሲመ አስክ እላ ፍገሪት ክምሰል ኢትረከበት ምኑ ልትሸረሕ። ሕኩመት ጃፓን እግል ሀወኖት ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ለአመመት ናይ 317 ቢልዮን ዶላር ሜዛንየት ክምሰል ወሰከት አትአመረት። ለዐባ ክፋል ሜዛንየት ፍድኢት ለከምክም ደዋ ድድ ኮሮና ቫይረስ ዲብ ጠወሮት ወመዛባይ ክም ልውዕል፣ ለተርፈ ህዬ እባ ገሽለት እደ ለገብአት እተን መአሰሳት ወዓይላት ክምሰል ልትካፈል ሀይአት ጃፓን ሐበረው። ለሜዛንየት ሕኩመት ጃፓን እግል ሀወኖት ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ቀደም እላ ምና ለአፍገረታ ለዐቤት ክምሰልታ ተቃሪር ለአፍህም። ብዝሓት ድወል ዲብ እቅትሳደን መሻክል ክቡድ ሰብብ ለሀላ ኮሮና ቫይረስ እግል ልክርዓ ሜዛንየት ብዝሕት ለአፈግራ ክምሰል ጸንሐያ ልትሐበር። እብ ደንጎባ ሰነት 2019 ለትረአ ወአስክ እላ ልልዐ ለሀላ ኮሮና ቫይረስ ዲብ እቅትሳድ ዐለም ቀደም እላ ለኢትረአ መሻክል ሰብብ ክምሰል ሀላ ተቃሪር ለአፍህም። ዲብ ለበዝሐ ክፋል ማሌዥያ ሱዱፍ ለሀላ ወሓይዝ ዲብ አዳም ወማል ከሳር ሰብብ ክምሰል ሀላ ተአመረ። እብ ሰበብ ለብቆት ጠቢዐት ዐስሮታት አንፋር ምክራዮም ክምሰል ኢደሌት ወአላፍ ምን አብያቶም ክምሰል ትሸዕተረው ሀይአት ለዐድ ሐበረው። እብ አሳስ ሐብሬ ሕኩመት ማሌዥያ፣ 13 ወላየት ለዐድ እደ ጋብአት እተን ክም ህሌት ቱ ለልትአመር። ለሕኩመት ዲብ መንገፎ ለሸቁ ሐድ 7000 አንፋር ፖሊስ፣ ጄሽ ወመቅስነት እሳት እትፍርርትመ ክምሰል ህሌት ተአመረ። ለዝላም ተአተላለ ሰበት ህሌት ላኪን፣ ለከሳር ዲብ ኩሉ እግል ቲዚድ ክምሰል ቀድር ሰብ መቅደረት ሚቲዮሮሎጂ ማሌዥያ ሕቡራም ህለው። አርእስ ለአኽባር እብ ድግማን። ዮም እባ ገብአ ፍሑሳት 16 መዋጥን ኮሮና ክምሰል ረክበዮም ተአከደ። እግል ኤሪትርዪን ስካን መንጠቀት ግብለት አፍሪቃ ሰሚናር ገብአ። ለትፈናተ ወራታት ለትከምክም ሳምን ሸባብ አቅሊም ምግብ ተመት። ኢመፋሀማት ቻይና ወአሜሪካ፣ አሜሪካ ክምሰልታ ቻይና አትአመረት። ጃፓን ኮሮና ቫይረስ እግል ሀወኖት ሜዛንየት 317 ቢልዮን ዶላር ወሰከት። ዲብ ክፋል አራዲ ማሌዥያ ለሳደፋ ወሓይዝ ከሳር ማል ወአዳም ሰብብ። ሓይሳም መተቅብለትና አኽባር እብ ዓመት ዲብ እለ አትመም።